Hin san la kau da. Kan mat lai nga kai. Chai chai boi bu. Uk ngai bu thang bu. Uk si. Sau lo mat agi lau tu tu. Uk si ka nang kau da. Khe ma chong. Chong duwa. Hey. Mango. Tama na. बहुत गरम है, गरम। ये क्या कर रहा है दोनों? आए। Kekra ke itu lagabole ase. Itu pura dhuribo. Nari, kauri la nari. Kauri la uksi aro nari mix kuri kena ase. Uksi aro nari ase, nari. Hoi, uksi aro nari. Ama nyati boy boy. Etiya itu jui juli kena ase. Taikhan do nodi jaise. Aro ami do bhat pakai di ase, bhat sat pakai di ase. Four, five, six, seven, eight, nine. Ozan? Kena pung da dik ma. 40 bana ja. 40. Ambi je kya? Kan je kya? Pandai 60 na ne. 41. 41. Ambi je ve lo. Ai ve, kan gina. Ada yang gina. Hai mo. Tahun ne. 60. 60. 60 plus dhuri kena ase. 41. 你咋回去？嗯。 Master ha. Chalo budu du dong. 35. 80. King do itu ase, king. Achira tira. Anyo ada mai. Pile bau lo bu. Hin da. Ta yung khokok nya ja si. Khok ma.